¿Kasakai wayuu tü coronavirus münakat? Tü coronaviruskalüirua wainma no'utku, ayuuleemaajana, eeshii eekai tuttaamaajanain ne'e, eetaaka eekai mayeein atüma tü asanajiakat aa'in. Tü coronavirus antakat SARS-CoV-2 jünülia, jia jikiika tü wanülüü COVID-19 münakat. Anüüyülia eein waa'in juulia, ji'ipayalain ji'yataanüin achiirua tü awakuunajaakat jümamüin mmakat jüpüshua. Tachon, ¿jamakuaippa tü wanülüükat? Tü wanülüü eekat mo'ulu yaa, chejeejatü eweetüin Chinajee, naja'ttia juyakai 2019. Mo'ulu yaa, ouktüinapa apünüintua polootua polooin poloomüin jikii wayuu, 3 millones münakat, oo'ulaka 170 millones wayuuinnua jüntakat anain tü wanülüükat. Eekaja'a wamüin tü virus münakat, shia tü wanülüükat. Süsitshi wayuu eekai wanaain sümaa. Süchiki sütkuin na süsitkana, akumajaasü wanülüü nale'eru'u. Süsitshii na wayuu nnojolinkana aa'inmajiraain nakuaippa, wane'ewai nakua. Jülüja jaa'in eeitpain tü awakuunajaakat Wajiira suulia tü wanülüükat COVID. Soto paa'in. Namüinjatü eekai polooinain aipiruamüin juya. Majutsat jia'aya'asa. Eeshii jüpüla jürütkaain eemüinre awakuunajaakat julu'upünaa jümamüin mmakat Wajiira. Oo'ulaka jülüjüin paa'in tü paa'inmajiraain nnojo kolotüin jia otta ayata je'icheerajakat. Wayuu paa'inmajiraa.